Boozhoo giinawaa, Biidaasigekwe indigoo. Niiyo-giizhigad noongom. Indayaanan oshki-ikidowinan noongom. Ahaw, maadanokiidaa. Ingo-ikidowin. Gaawiin mashi. Gaawiin mashi. Gaawiin mashi. Weweni idan. Gaawiin mashi. Giinitam. Ahaw. Idan. Gaawiin mashi. Giinitam. Ahaw, onizhishin. Baabiibaagindan. Gaawiin mashi. Giinitam. Ahaw, onizhishin. Niizho-ikidowin. Gaawiin booch. Gaawiin booch. Gaawiin booch. Weweni idan. Gaawiin booch. Giinitam. Onizhishin. Idan. Gaawiin booch. Giinitam. Onizhishin. Baabiibaagindan. Gaawiin booch. Giinitam. Onizhishin. Minotaagoz. Niso-ikidowin. Mii gwayak i'iw. Mii gwayak i'iw. Mii gwayak i'iw. Weweni idan. Mii gwayak i'iw. Giinitam. Ahaw, onizhishin. Idan. Mii gwayak i'iw. Giinitam. Onizhishin. Baabiibaagindan. Mii gwayak i'iw. Giinitam. Ahaw. Onizhishin. Niiyo-ikidowin. Niibowa i'iw. Niibowa i'iw. Niibowa i'iw. Weweni idan. Niibowa i'iw. Giinitam. Ahaw, giminotaagoz. Idan. Niibowa i'iw. Giinitam. Ahaw. Baabiibaagindan. Niibowa i'iw. Giinitam. Ahaw, onizhishin. Miinawaa gaye gidaa-mazinibii'aanan oshki-mazinaakizon noongom. Miinawaa gidaa-ojibwem iwidi endaayan. Miinawaa gidaa-mazinibii'ige iwidi mazinaakizon, your green notebook that I sent you in your first delivery. Or your second delivery, I mean. Ahaw, mii sa i'iw. Actually, it might have been your first delivery. Mii go iw. That's all right. But yeah, gidaa-ojibwem. Mii sa i'iw noongom. Miigwech bizindawiyan. Giga-waabamin wayiiba.